तो कई ओसीरो करे, असो कई याद आई गयो थने? अरे, मूं यूं विचार कर रो के पुराना जमाना में कतरू सस्तू थू, हैं? होनू ने चांदी ने जमीन ने 500 रुपया बीघा में एक एक बीघो जमीन मल री थी, तो आपणे माँ बापे लीधी कोनी यार, हैं? अरे सस्तू थू पर कई है के इस तरह जी था यार, जमाना ही इस तरह था। खेता में कई धान वेतो कोनी, इस तरह था, कार पड़ी जाता ने कई वेतो, आ चाली रू है, बढ़िया है, कई बात नहीं है, ठीक है। अरे कई ठीक है, खादू पीदू ने हंग्या योज काम करियो, लेवर अब ले राखी, हाँ, वी मनक नहीं था के, उणावे तो लीधी, कम से कम लोका वे ले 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 ने 50, 60-60 बीघा जमीन कर लीधी। ने आपणे ई कई माँ बाप, खाई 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 ने हंगा रो काम करियो और कई। ऐसी वातां करो तो अबार थू ले ले, थू लेने वताड़ दे, एक बीघो खांड भी लेने वताड़ दे तो मूं जाणी जाऊं। हैं, अबे कई लेवा री गई, हैं? अबे कई लेवा री गई, 5-5 लाख ने, 6-6 लाख ने, 7 लाख रुपया बीघा मली रही, अबे कई लेवाय, पहला मल जाती, मल जाती 500 रुपया में। पहला कई ले, पहला दानकी कतरी देता है? दन री 1 रुपयो, 2 रुपया दन, ऐसा दानकी चालती है, कैसे लेवाई जाती? ने खावा रू धान नी मलतू आए मौके तो। वो तो थांका माँ बाप में हिम्मत थी के थड़ा ने मोटा कर दिया, खवाड़ी खवाड़ी, भूखे नी मारिया थड़ा ने। हाँ, ने मांकी टेम पे तो मणा ने एक टेम रोटी मलती ने एक टेम इस तरह करी, धान ही नी थू, कार पड़ी गया था। हाँ काका, बात तो सही है यार। पहला का एक दानकी भी रुपयो ने 2 रुपया ने इस तरह चालती। अबे तो और 500-500 रुपया दे रहा दन रा। हाँ, तो दे रहा तो कई है उणी में, माथा रो पसीनो नीचे एड़ी पे आई जा, जे 500 रुपया मले, ऐसा थोड़ी मले। ना, ना, पहला भी दन योज थो ने, ऐसा पसीनो आतो, माथा लेके नीचे उतरी जातो, ऐसा कूड़ा खुद्या मणावे दन में, ऐसा ज आतो, कई फ्री में थोड़ी दे देता। हाँ? ने देखां थार में हिम्मत वे तो कर दानकी ने देखां लइन वताड़ दे मणा ने थोड़ी बहुत, हैं? एक ईंट नी लगाड़ी सकी और घर में ने, हाँ? सुत्या मड़ी रू, न्यां बेठू बेठू खाली अड़ी पलंग ने भांगी रू दन भर, न्यां आखो उनारो हुयो कारा थने देखता देखता, के ग्यू दानकी, हैं? पाणी रो गिलास ने सब न्यां हमे मेलनू पड़े, जे उठीन पीवा थाकती, ने थे लेवा रू कई रहा, यो है ने वो है ने, बड़ी बड़ी वातां करी रू, बेठू रे, बेठू रे, छानू मानू।